Nurse aide long Lehali Klinik long aelan blong Ureparapara, Dikson Mala, i talem long VBTC News se klinik o bilding ya hemi wan longtaem bilding we plante long ol kapa oli roten finis. Hemi talem tu se sins hemi bin stat wok long 2008 kasem long yia ya, i no gat renovesen long hem yet. Hemi gohed blong talem se wetem ol bigfala ren we oli stap risivim long ol pas yias kasem long yia ya, oli stap eksperiensem ol drop blong wota insaed long mateniti rum, hemia from kapa oli roten finis. Insaed lo abaot bilding blo Lehali Klinik, lo ples we ol mama oli stap bonem bebi lo hem, yumi kolem mateniti, o ples we sikman hemi admit lo hem. Bilding hemi very old. Ol ruf oli lik finis, mekem se samtaems mi gat sam kes olsem lo ren bae mi mas muvum ol sikman lo insaed lo klinik lo ples ya. Hemi talem tu se hemi no sef taem ol mama oli go diliva insaed mo lukim ol sikman oli go ledaon insaed. Hemia hemi wan longtaem jalenj we oli stap eksperiensem long plante yias finis. Hemi talem tu se wan long ol jalenj we hemi stap fesem, hemi sotej blong medesin long klinik long taem we solwota hemi raf, hemi dileem ol transpot blong muvum ol medesin aot long Torba Provincial Mini Hospital blong godaon long Lehali Klinik. Be wan long ol bes we we hemi stap mekem, oli stap sipim ol medesin blong hem daerek long Santo wetem sip. Mi stap mekem wan available way nao lo sip lo Kawale. Mi oda medesin i go stret lo famasi, oli putum lo sip, oli karem i kam. Be sapos sip hemi delay folem weta, bae medesin tu hemi delay olsem. Long respon, VBTC News i toktok wetem Jay Watson, Area Administrator blong Ureparapara Area Council, konsenem bilding blong Lehali Klinik, mo hemi talem se Ureparapara Area Council hemi patna tugeta wetem Torba Provincial Health blong fandem ful materiel blong renovesen blong klinik ya. Wok lo renovesen i stap lo bisnis plan. Mifala bin gat miting wetem head blong health. Afta, tingting i stap se bae renovesen blong bilding i sud tek ples lo yia ya. Mo bae mifala i serem kos nomo. Health wetem area council bae serem kos. Ol bilding material i stap i redi finis. Wetem ol shipment, bikos bae karem ol ting ya i kam lo manis ya, bae nekis manis wok sud stat. AA Watson i gohed blong talem se ol material ya i sud kasem Ureparapara longtaem finis, be shipment hemi wan jalenj long olgeta. Hemi talem tu se wok blong renovesen ya hemi blong wan staf haos mo klinik. Mo bambae ol lokol bilda blong Ureparapara nomo oli mekem wok blong renovesen ya. Mika Albi, VBTC News, Torba.